Mwa sikiliti sa Mongu, bao ba kula mukokoto ni ku lobeha liutu ba kupile tuso ku zwelela kwa batu. Bo Alfred Mulemwa kacwale ba itingile kwa lubasi lwa bona ku tusiwa, mi bana ba bona bo Makokwa Matinguluka ba ingile kalulo ya ku ba tusa ku eza misebezi ya ka zazi ni zazi, ye swana sina ku ca, ku tapa mane ni ku zamaya. Ku ambola kwa Bulozi TV, bo Matinguluka ba kupile kwa batusi ni tutengo to tu fa tuso kwa sipula sa ku zamaela, yona wheelchair, mumbeta, ni ze ñwi zeo li ka tusa ku nolofaza buino bwa bashemi ba bona. Ze ñata mwa piho ye tatama. For 90-year-old Alfred Mulemwa, life after a stroke and a broken leg has become increasingly difficult. Mulemwa is the only man in a household of five, with the rest being female family members who have taken on the responsibility of caring for him, including bathing and being taken to answer the call of nature. His eldest daughter, Makokwa Matinguluka, explains the situation. Bo muna muhulu ni bo ndate ba ba ni pepa. He's 90 years old, so fo ne ba te ba ezanga ma exercise, he's been sick for a long time. We've been taking care of him just like the way you are seeing us like this. At some point, he took a step to say, "Let me exercise a bit," so that as he was going to the tarmac, he fell down and then he broke his leg. So from that time, kwa huba ka ezi ku kula cwale, ku lobalela fa mumbeta. Until now, cwale ni za ma stroke, BP, ke to kenela mwateni, ni sugar. 5 months ago. So ba sipatela, they said the operation that they're supposed to do, it will take about 3 hours, which won't be, he won't survive the operation. So they just said, "We're going to give him some medication, then you take care of him at home." The family also benefits from government social cash transfer program, but Matinguluka says the money is not enough to meet the needs of all five household members. It's not easy for me being the eldest in the family, because looking at the situation, I also have to look at my younger siblings and also have to look after dad. So when you look at the 800 kwacha, when you get it, and then I don't work as well, I just do my piece works. So if we get the 100 kwacha and then you buy mealie meal and other things, so which means these other things will remain, and then I'll also have to start looking around again. So for him, he needs a lot of things. He doesn't walk and he doesn't go to the toilet alone, so he needs, like, wheelchair or something. Even ma diapers, because as at now, he can't even sit. He can't even talk. He's just like that. And we are all girls, so it's very hard. They are now appealing to well-wishers and charitable organizations for a wheelchair, diapers, and assistance towards a better house, among other basic necessities. We are appealing to all well-wishers, those people that can be kind enough to help us, because when you look at this situation, it's not easy for me. At least if I had a job, I would have done one or two things. So looking at the situation, anyone who feels pity on us can do well to help us. And I'm appealing, if there's anyone who can help me out also, help me out with a job so that I can take care of dad and also my siblings. Really crying out to you people, because the weight of this family is all on my shoulder. Kuli ba ziyelehile, bona hape ba ziyelehile ki bakuli ba liutu, ba pazwile lisapo liutu. Che, ba eze fela, hakuna mo ba kona ku pilela. Muso u ba tuse luli ba ziyelehile, hakuna mo ba kona ku pilela. Ni mabasi a bona, mabasi a teñi hape ha ba beleki. Ni hape bona, ba ba ina ni bona ki basizani kaufela bona. For an elderly man who can no longer walk or independently attend to his own needs, the family hopes a helping hand can bring some dignity and relief to his daily life. Mike Moya, for Bulozi TV News in Mongu District, Western Province. Be ne ba ipapata ku yemela sibaka sa Luena mwa ndu ya milao, bo Mwala Kalaluka ba itamile ku shongolola zeo ba tamilikelize ku ba ku itusiswa kwa lika za muuso ni batu, ili ku tiseza baipapati ku zwa mwa liketisa za Namungelele za silimo ona se. Bo Mwala ba talusize litaba ze hasamulaho wa mungendenge wa katengo ka ka bona za liketisa ka Electoral Commission of Zambia, yona ECZ ka bukuswani, wa ku tatuba mapampili a ku botisa, ili yona ma ballot papers, ili fo ku fumanwi kuli libizo la bona bo Mwala ha li yo fa mapampili a. Ba talusize kuli, ne isi ba li bamu ba bao ne ba zwile mwa liketisa, mi ba talusize kuli ba ka shongolola niti ya kalulo ona ye. Following the confirmation of his omission from the ballot paper during the ECZ verification exercise at Limulunga Town Council, independent Luena parliamentary candidate Mwala Kalaluka has vowed to expose what he alleges was the use of public funds and individuals to influence the withdrawals of candidates. The truth, the whole truth, and nothing but the truth will come out in the courts of law. The people of Luena will finance the legal fees for this particular activity. They are the ones whose democracy is on the line. The truth about how State House, State House, National Assembly, the UPND Secretariat, both at national and provincial levels, colluded in spending resources, public resources, both financial and human, to cause or trigger all these withdrawals, which I was not part and parcel of, unless someone can be able to prove that I was part and parcel of this. So we are ready to claim our rights. This is the beginning of everything. Things will be righted. Wrongs will be corrected. Meanwhile, residents who witnessed the verification exercise have sympathized with Mwala and encouraged him to remain strong as he pursues the matter. Kelezo ya ka ku bona ki kuli ba si ke ba zwafa, nako hape i sa taha ba ka kona ku yema. Ba si ke ba bilaela, ni batu ba bona kaufela ba si ke ba bilaela, nako i sa li teñi hape ba ka yema nako ye tatama. Sutele fela kwa mapatizi a mañwi, ba swalisane ni bona. Ku fita ku nyema, ba lukuluhe, ba swalisane ni sicaba, batu ba. Kuli nako ye ñwi mwendi ba ka cinji, ba ke ba ziba mafosa, ba ka belekela fateñi ku mafosa a ba pangile fa mwendi a ba na ku a kutela. Ba ka latelelanga lika mo li swanela ku bela. Ni kona kuli ba si ke ba bilaela hahulu, ba si ke ba ikutwa bulutu, kono ba zwelepili nako ye ñwi hape ke ba zibe mo ba swanela ku ezeza. Mwala says he remains determined to speak for the people of Luena, with legal actions still on the table over his exclusion from the ballot. Reporting for Bulozi TV, Mary Malisana, Limulunga District, Western Province. Zeo niha li li cwalo, ba ba ipapata ku etelela mulonganyana wa Limulunga mwa kopano ya Citizens First, bo Starly Silembe, ba kupile bayoyeli ba bo Mwala Kalaluka ku ba votela mwa liketisa ze ka ba teñi viki ona ye. Ku itama ku zwelapili ni zeo ba tolokile ku ba ni ku sa ba hande ku amana ni ku sa beiwa fa pampili kwa bo Mwala Kalaluka, haiba bona bo Silembe ba ketiwa. Especially when it comes to public administration. And I think ECZ, this is one test which they should have passed, but I think for me has been a big, big disappointment. So my appeal is to the people who are following Mr. Mwala Kalaluka not to despair. Personally, I'm asking for their vote. It's very unfortunate that he has been struck out in circumstances which are quite hard to explain. But then if they give me the mandate to be in power, I will be a council chairperson, obviously, who will be looking at the big picture, at the broader picture, who will encompass all political parties. So I'm asking for a vote. The supporters for the independent candidate, I'm looking forward to working with you. And of course, as we go forward, we'll see how this whole thing can work out so that we can put our house in order. Ba ba ipapata ku etelela mulonganyana wa Mongu mwa kopano ya United Party for National Development, UPND ka bukuswani, bo Siwasanyambe Mubyana, ba bonisize sepo ya kuli ba ka wina mwa liketisa ze ka ba teñi la 13 August silimo ona se. Bo Mubyana ba talusize kuli liketisa li zamaile hande, mi kopano i amuhezi kalabo ye nde ku zwelela kwa sicaba. Ba ekelize ku taluseza Bulozi TV kuli lizwelopili ze tisizwe ki mutompehi Hakainde Hichilema ni ketelelo ya kopano ya UPND kaufela za ikambolela. Come August 13, which is Thursday, we are going to win. We've done our homework and all is set and done. We are very certain. Come and check on us on August 13. After 18 hours, we'll be celebrating. The campaigns have been peaceful and they've been okay. So far, so good. We've not had any challenges. We've been to all corners of this place, and we have tried to sell the message. Of course, you know that the president has worked, and the previous past leaders have also worked. So we are just going to carry on from where they left, and it can show all around that victory is certain. Lu ka ishumusa hainyani, mi ha lu ka kuta, lu ka zwelapili mwa tukiso ya luna. Daddy, what is Vapombwe? Mapalo, I know you are still young, you can't remember. They once ruled us. Is Vapombwe bad? These people are thugs, criminals. They stole from us. We had no medicine in this country because of these people. They were even able to steal the money that is meant for people like your grandmother, the social cash transfer. Ah, even money meant for Bambuya. These people terrorize citizens. People were not freely able to visit the markets. If they found you dressed in the attire that they don't like, people were beaten. Others were even killed. This is scary. How can you stop Vapombwe from coming back? We have got the power of the vote. You know, everyone should go and vote on the 13th of August. On August 13th, vote for Hakainde Hichilema as President of Zambia. And let's continue moving Zambia forward together. In every celebration, there's a simple choice being made: to belong. Count me in. In moments of love and promises for tomorrow, count me in. At the checkout line, in the middle of an ordinary day, a reminder that every number matters. Count me in. Across our communities, our streets, the same message finds us. Count me in. From the everyday worker to the hands shaping our future every day, the call is the same. Count me in. And around the traditions that bring us together, the message becomes impossible to ignore. Count me in. This election season, your vote counts. Get your NRC and voter's card ready. Count me in. Are you unhappy with our content? Do you have a complaint about a program or broadcast? We are committed to providing high quality content as we strive to be the pride of Barotse. In case you have a complaint against us, here's what you can do. Step 1: email us directly at bulozitv@gmail.com or contact us on +260764907921, or simply walk to the station in Mbuywana compound off Mbuywana Road, commonly known as Kagravel Road in Mongu, Western Province, Zambia. We shall respond and resolve your complaint within 14 days. Step 2: if we are unable to resolve your complaint within 14 days, or in case you are not satisfied with our response, you may escalate your complaint to the Independent Broadcasting Authority, IBA, by contacting +260211250584, or send an email to complaints@iba.org.zm, or simply visit their offices on Alick Nkhata Road, Mass Media Complex in Lusaka, Zambia. Your feedback is important to us. By speaking up, you help us improve our content and provide better viewing experience for everyone. Contact us today to register a complaint. Bulozi TV, the pride of Barotse. Health Nest Medical Center, nurturing health, empowering lives. At Health Nest Medical Center, we provide high-quality, accessible healthcare for individuals, families, and the wider community in Mongu and beyond. We focus on preventive care, offering blood pressure, diabetes, and cholesterol checks, HIV counseling and testing, and community health education programs. Our outpatient and maternal child health services support families with general consultations, antenatal and postnatal care, child growth and monitoring, nutrition counseling, and family planning. Our laboratory services provide routine tests, rapid diagnostics, and selected specialized tests, while our pharmacy ensures timely access to medicines with professional guidance. Health Nest is also here during emergencies, providing 24/7 care, stabilization, first aid, and referral services supported by rapid diagnostics and ready access to medicines. We help with recovery and rehabilitation through physiotherapy for children and adults, including clubfoot, fractures, cerebral palsy, neurological conditions, and soft tissue injuries. Our diagnostic services such as ultrasound and ECG help monitor progress, and ongoing preventive care supports long-term health. At Health Nest Medical Center, we combine quality, compassion, and reliable care to nurture health and empower lives. You can locate us at 53120 Lusaka Road, Kambule, 7488 Mongu. Contact us on +260972926521. Our website, www.healthnestmd.com. Health Nest Medical Center, nurturing health, empowering lives. Bulozi TV brings Azam to Western Province. Your favorite entertainment is now closer than ever. Get your Azam TV full kit from Bulozi TV for only 589 kwacha and enjoy 2 months free subscription. Watch over 150 channels featuring live sports, blockbuster movies, kid shows, drama. Happy. Because you see, we are connected now. Widespread panic. Hello, Jack. Choose the package that suits you with the Azam Pure, going at only 100 kwacha with over 110 channels, Azam Plus at only 200 kwacha with over 130 channels, and Azam Play at only 300 kwacha with over 150 channels. Visit Bulozi TV today and get connected to affordable, quality entertainment. Bulozi TV, your trusted home for Azam TV in Western Province. Lu itumezi ku ina ni luna mi lwa ikeza. Katengo ka Independent Broadcasting Authority, IBA ka bukuswani, ka file mamela kwa babihi ba makande ku amana ni ku hasanya linepo za liketisa zeo li si na bupaki kapa niti. Baeteleli ba bahulu ba IBA, bo Webster Malindo, ba talusize kuli, linepo za liketisa li swanela feela ku patalazwa hasamulaho wa ku zibahazwa ki katengo ka ka bona za liketisa, kona ka Electoral Commission of Zambia, ECZ ka bukuswani. Bo Malindo ba susuelize bapatalazi ku batisa buniti bwa makande kaufela a ama liketisa, sihulu lipiho ze zwelela fa moya. Election day coverage is subject to specific requirements under the guidelines. Specifically, broadcasters are not expected to air campaign interviews featuring political parties or candidates, nor should they broadcast predictions of election outcomes. All programming on election day should therefore be conducted in strict compliance with the 2026 election coverage guidelines and applicable laws. The authority further reminds broadcasters that no new opinion poll results may be broadcast before the close of polling day. Where opinion polls are broadcast within the period permitted by the guidelines, stations must disclose key information, including the source of the poll, the organization that conducted it, the sponsor, the date it was undertaken, the margin of error, the population sample size surveyed, and generally the sample size. In terms of reporting of election results, the authority wishes to emphasize that election results coverage must be conducted with the utmost accuracy, responsibility, and professionalism. While broadcasters may provide updates on the progress of voting, counting, and tally, they should refrain from announcing speculative, projected, or unverified election results. Election results should only be broadcast once they have been officially announced by the Electoral Commission of Zambia, ECZ. Ba ba etelela liketisa mwa Bulozi, bo Nixon Nkwapu, ba susuelize likwata ze nga kabelo mwa ku zamaisa liketisa kuli ba eze musebezi wa bona ka ku tala ni ka swanelo lizazi la liketisa. Ku ambola kwa mukopano o ne u bile teñi, bo Nkwapu ba talusize kuli mukopano wo ne u onga-ongezwi ku fa liseli kuli be ne ba li teñi ba kone ku yo inga musebezi wa bona ka ku tala ni ka tukelo. Ba ekelize ku talusa kuli, ka ku ba limembala ze tusa mwa liketisa, ba na ni kalulo tuna ku bona kuli liketisa za zamaya ka swanelo mwa Bulozi lote. As members of the Election Support Centre, you play a critical role in coordinating election operations, monitoring developments, facilitating timely communication, and responding effectively to emerging issues. This workshop, colleagues, has been organized to equip all of you who are participants in this gathering with the knowledge, the skills, the practical understanding required to perform your various duties effectively. Likande le le li koni ku lu fitisa kwa mafelelezo a tukiso ya luna, mi lu ka ikupuza hape litoho ze ne panga makande. Baana ba lilimo ze 90 mwa Mongu ba kupile tuso hasamulaho wa ku kula lihutu ni mukokoto. Bo Mwala ba itamile ku shongolola ku amana ni ku zwa kwa bona mwa liketisa. Bo Siwa Sanyambe ba na ni sepo ya ku wina mwa liketisa ze taha. Lu itumezi, mwa kona ku buha tukiso ye ni litukiso za luna kaufela fa Topstar Channel 120 mwa libaka ze swana sina Mongu, Limulunga, Nalolo, Lusaka, Chongwe, Chilanga, libaka ze mu mwa Senanga, Lufusa mane ni libaka ze inzi mabapa. Kapa mwa kona ku lu fumana fa likepe la luna la Facebook lona la Bulozi TV. Fapilaa bo manjinela, ki na Mike Moya mi ni li, kozo. Ukufya lwe chilema, telube embu iyo. Nokufya lwe mpofu, telube, telube mbu iyo. Nokufya lwa mwabi, oh, telube mbu, telube mbu iyo. Ukufya lwa chibu